Ikan nende nyong ikan pret nya fatu kemane nya kangra. Elduli lal ngita wala eki kal marang wala elduli warnia Nuba Moro language. Ili kelli ala rotar engen ngi meting ngotau namche angno esiso iyangra na yaro nga nyano. Agdete agertu kwangan nang age micha ega wala agerte ugi. Aterta dangala wala agerte dia. Aterta dangala wala dia agit tabak tan ngopia. Na tanono tanono atalanga na nili na no ngulicha. Nagita pkate nandmen nano. Nagita tesi ngopia. Na choma terte uli. Agita tapkate nganya nano. Na ta tarye changa nano. Nete choma ngano isen risi. Ya banyata abagta nanda banyata amicha ngano ngopia. Angin sendrisi yangra ata amicha ngopia. Ngin ngan tagda tan amicha ngopia. Ngin ngan ni ngwanya lakin ega loku ngan ngar mar loni nget luade. Ngotau namcha ngan ngopia soso. Achana tum ko taral ta elo atte no ko koneta. Anga changa jina ngala ngwanya. Na ge wetar mara ndriana tal tal gi munna tal tal burkul lokona. Or no machan dulli lebcho. Anga jina bo den geral to ini tulli no anyo fur fur. Na gwat kun ta te gabarla. Eda. Ngen nganta gabak tangina ni ing ngangano ngotau nagaram tangano. Na ega ne wating no rodo. Lakin ega lo ngena ma tengi ni se jete ngar luade. Ngen ngan nanu ngen mo ime ka ngan tata abak tano ngen ka gena ngano ngen ngan tata angan su sangarete. Nguridi. Albak tan nguridi ano. Nangena ngarata nandre. Eza imul nangeta 12 ku gulngi. Na tatanra nalan de nuri nunga mobile aterto nanga wana la nandre kani rate. Na chom ndagen ra nandre nguridi nge ngara kan nege beji an ne beji nelo. Nandre na nandra yani saadeta agal min 7 saat wala 8. Lakin nandra nange yara rarata ngusite ya grasi. Eda lede le lin ngi tu ngen ngi computer to wala mobile ta to mobile da du duru da ke wana nang shita kala ngopia wala te du wo agid na landi. Atara ante da ngene me tingna kit kan na wa de shita kala angani erte jo. Nguridin da gen ro nguridi ngara. Na ta nan rangen wanya ngidna nangeta nan. Nga mangan wanya tu nguridi nga nan rong nguridi ngir kefaya. Nga mi dengan wanya kan. Nga chene ya kitangano. Na jo ete age bag tangan ngope na wona jo ete age gre kizia. Taral ngena na tal tal. Ngena wanya tu fur fur ate anan rong nguridi ngir kefaya. Nguridi ngar muhim. Ngen ngera chalor lo chan. Achwang kenal sar. Ala ka sara chong dri milo ya jora chong kan ke gi che kan no gen de me jar ngani wanya. Ngwa chong kan ke gengra. A chong gen wanya. Gengra ngen ni gi chile kire ne wa toro do. Wal de kan ne wa tengen ngi chong gengra wan ke che. Lakini ata mando doktor ki ngi chwala ta warda tengen. F internet ki ngi me tengen wanya ngi che chong kan ke gengra wan ke gi che. A chong gi che e aru ko matang. Nangen le nyelo rodo. Le che ke sa lo ratul. Nangeno ro ide tibide sa toro re beziada. Ngidre ngam tengen wanya. Ay ngene gibide aktar min luzum ngene ngam tengen wanya. Nangal le nyela le chero la nyata sukar yeche. E kan. Ngena ngarata tamme sukara. Mumkin naselo man takalos bo wala tasete to na mi metin. Lakin anna ma ashaya gu malagam venang. Chwa etena ame pasta de wala ngan le nyala la minili. Chwa etena wala ta gamla munting le nyala. Ngan le che kan ma tabanya gam chang ne ngara. Ngan le nyala le che. A chong ke ngara. Langan le dororo. Lo wala khadrawat, langan le dororo. La ngara. Ngena ngara ta sa chong netinga uru. Na salata urti na ngitna sa chong. Lakin rari na sara chong urti na ngitar ke sar salata. La na chom. Ragif ertu sukarano. Rusi ertu sukarano. Makarona ertu sukarano. Kana to tu sukara bo si se kidina amna raje. E kasha wala dia. Langin lenye la lorla nyanda, leja lende mikarano ngwanya kang. Dang ngeni ngeda nimra yarchan. Ngeni ngera chalorwa ligichin. Riyada wala sport. Lorla nyanda, riyada rangara kano. Riyada kana tung tudri minita ala lenye wala pukura wala kaburtero wala nye pidin katanga wala karate. Ne riyada chom ngena arat early. Agi tamanya tendur manya tu erle kan yo lano angala ko badana. Wala agi chom ter loke ko kwate. Ayo kwate ne tia. Na wuri teno kwate, na wuri teno kwate tana abanya takamia tendur. Wala na to telo na dangano na to na dangano na to telo. Nye ngoro ngitia. Nye na kanga na ngret wanya. Mindu nungu matang ngitia. Miuni nye kanga ngaro atang shita kala ngope. Nangani si tanga siyo ropotoro nangret. Riyada raru muhim jiddan jiddan kan ta albak tarano. Orla nyanda, apa na chande kan pranya fatu. Ndabanya takami changa ngope ngara. Angoni agi na gwada tama chande lebcho. Itene chana ngone tu ngone agi ruteri. Na gwada ko ntato. Na ge warla na ngapu wangi ne to jigere na ngapi ngera kan na ngapi ngeto na gwada ta. Yani iten ningi metin ke artini tini metin tanga tama ngane ni sa ni ga ta eda. Lan ngiri ngiri rota wingi ngero unda kan albak taranga ni sendrisi. Riyada rangara kang. Ngen ngira chaloro marlon. Anar bangena kare. Ngicha. Ande wendi ngicha ngene sinnano ingicha. Ana ranga kang. Lana te ewendi jangena ne ingicha sinnano. Ngena mitengan wa anya kang. Ngero ana da gwala te erak te kesu. Mutawa ki dange te eta. Ndai te ngan ga gilu kutanga wala kanang. Wala ngena nga wana ngi fakir ta ga banya ta aga ngena ngi gwa ngi fakir ta ngena wanya. Kanga jitu naza tana ta fakir ngena ta muluzum. Mutawa ki darnge te ngena aga ngena ngeri ngi fakir te ngi kete ngi ga gilu kutanga wala kanang. Ngena ngarne ta ga ter ta ga nang. Te te nang rete. Ata darna amke ngan nang kuitia. Nite chumata ngena nga ngan nang iden ga gilu kutanga wala ke man nang wala gilu ngene nang ngicha. Age arlu. Nana arete iden ngicha nan wala nga nang anga sara kano. Ngen ngantata. Ngera kanta ga jujinu. Ngen ngicha, orla nyanda, ngere muhim ta. Ala na rapaya nare. Ndabanya ta takami changa ngo peso so. Yar nganyano. Dan ngen ngicha ngambe jangan ngwanya kango. Fa ngeni ngeni seja ata ngangrata albak taran ngopia ingi marloni ngi. Aru atara alam charangan sendresi yangra na yondo to ne yar nganyan. Fa ngeni ngitia. Diklera ngene dengan lotreng moment. Ala ngerti.